A, gutpela tru na mipela i bin kam long taun. Mi bin painim wok long wanpela kampani na kisim wok. Nau mipela i gat haus kapa. Na mipela i gat moni bilong baim ol kain kain kaikai nabaut long taun. Ating yumi no ken go bek na stap long ples. Mi les long kaikai kaukau nating na kumu ya. Na ol kaikai nabaut bilong bus. Tru. Tasol mi no save pilim strong tumas long hia. Na pikinini kisim planti sik moa. A, pasim maus. Maski long komplen tumas. Olgeta taim yu save daunim tok bilong mi. Yupela ol meri, no gat save bilong yupela. Mama, tisa i tokim mipela neks wik bai bikpela sports day na skul bilong mipela bai resis wantaim ol skul nabaut. Na wanpela spesel visita bai kam long en tu. Tru, a? Yeah. Na yu harim. Ol i bin makim mi long makim skul bilong mipela long bikpela kros kantri resis. Na tisa i tok, husat skul i win long dispela yia bai kisim sil na holim i go inap neks yia ol i resis gen. O, namba wan. Na yu save wanem? Bai mi winim dispela prais ya. Ha, gutpela. Tau. Na ol skul long bus bai ol i kam tu long dispela pilai? Yes. Na bilong wanem na yu ting bai yu winim dispela resis? Ol i no gat strong ya. Ol i save kaikai kaukau na kumu tasol. Mipela save kaikaim ol strongpela kaikai bilong taun. Ol i tok planti suga i save givim planti strong. O ye. Bai yu win ya. Ol friends na wantok. Welkam long spot de. Na welkam long Mista Hariap Givim Siksti. Harry i bin winim wanpela gol medal long maraton res insait long las South Pacific Games. Mipela i amamas tru long yu ken stap long spot de. Orait, bai yumi stat long track and field event, na long apinun bai yumi holim bikpela resis kros kantri. Wan wan studen bai makim skul bilong ol. Na long sil, husat skul i winim dispela resis bai kisim. On your mark, get set. Hei, olsem wanem? Man, ol i strongpela lain ya. Mi givim aut, tasol i no inap. Ol rabis bus lain. Tru ya. Laik suga? Ai. Olsem wanem? Suga i nogut? Nogat. Tit bilong mi pen ya. Man, tru ya. Ol tit bilong yu i bruk nabaut. Wanem samting i mekim olsem? Mi no save. Ol taun lain i no gat strong ya. Tit i no gat strong, lek i no gat strong, na kru i no gat strong tu. A, pasim maus. Yupela no lukim pawa bilong taun yet. Bai yupela lukim. Yupela ol bus kanaka nabaut bai pundaun kranki nabaut taim dispela lek muruk boi ya i resis long kros kantri. Tru a? Yes ya. Mi resis long strong bilong suga. On your mark, get set. Come on, bro, let's go, let's go. Hey, where's Bruno Pilos? Suga. Olsem wanem muruk i kamap kapul a? Orait, bai mi askim Harry long presentim sil bilong dispela resis. Willie, come forward. Willie, mi amamas tru long presentim dispela sil long yu, long makim ol hatwok bilong yu long dispela spot na resis. Tenkyu. Hei, Tau. Olsem wanem? Pastaim mi go pas long olgeta tasol mi no save wanem samting kamap bihain. Ating sampela lain i mas paulim yu ya. Em tasol, ol bus lain i mas wokim sampela samting taim yupela pas pastaim. Hei, maski giaman sutim tok nabaut. Hei, tasol, man, balo. Hei, no ken pait. Stop. Hei! Wanem trabel nau ya? Ol lain ya i sutim tok olsem mipela i paulim ol na stopim ol long winim sil ya. Mi go pas long olgeta tasol samting kamap na ol strong bilong mi pinis na mi no klia husat i paulim mi. Kam, mitla go sindaun pastaim. Wanem kain kaikai yu save kaikai? Ol gutpela kaikai bilong taun, wantaim planti suga. Em nau, em as tru na strong bilong yu i pinis kwiktaim. Sapos yu laikim strong we i no inap pinis kwiktaim, yu mas kaikaim kon na braun rais na kaukau. Long strongim ol mit na bun bilong yu, yu mas kaikaim ol kiau na pinat na bin na milk. Na long givim gutpela helt, yu mas kaikaim ol pamken na kumu na ol kain kain frut. Na yu save wanem? Sapos yu laik kamap strong olsem mi, long winim ol kain resis, yu mas kaikaim ol dispela kain gutpela kaikai. Yu klia nau? Gutpela boi. Hei Tau, olsem wanem? Yu winim resis? Nogat. Ol lain bilong bus i win. O, bilong wanem na olsem? Mi no kaikai ol gutpela kaikai olsem na mi lus. A, mi no ting. I luk olsem yu no traim hat ya, olsem na yu lus. Mi traim bes bilong mi tasol suga i pinis hariap. Em i gutpela. Nogat planti suga. Ei, wanem kain longlong ya? Hari i tokim mipela olsem, wait rais na wait plaua na ol samting i gat suga long em i no gutpela tumas. Em i tok, braun rais i gat laip i stap yet long em. A, na em kisim save we long kaikai? Ei, halo anti, man longpela taim mi no lukim yu. Tru ya. Amamas long lukim yu. Na em pikinini bilong yu? Man, kamap bikpela pinis. Ating yu save givim gutpela kaikai long en ya. Yes ya, tasol nau tasol em kisim sampela kranki tingting long ol gutpela kaikai. Em i no kranki kaikai. Mi bin go long wanpela skul bilong nutrisen na mi bin lainim planti samting. Na ol i bin soim mipela long wanpela gutpela ples bilong baim kaikai. Em nau ya, gutpela ples bilong baim kaikai. Em nau, kaukau kisim ples bilong chips. Strong bilong kon winim strong bilong ol cheese pops. Thank you. Ol kumu bai strongim blut bilong yumi. Ei, samting tru ya ol pinat. Em gutpela tru. Dispela kain suga em gutpela dring we God i givim yumi. Na lukim, ol dispela kaikai ya, inap long yu long tripela de samting. Na sapos yu go long supamaket na baim kaikai long tripela de, em bai yu tromoi bikpela moni moa yet. Tru ya, tasol bilong wanem na olgeta gutpela kaikai i no pulap long olgeta stua? Em bikos ol binatang i save laikim na kaikaim hariap. Ol binatang i gat save. Tru ya, tasol man blong mi bai tok wanem? Em ya kaikai. Hei, waitpela rais i pinis? Na aiskrim na loliwara we? Em ol kaikai nogut ya. Olaman, laik bagarapim mi. Papa, yu tingim dispela man i bin winim maraton resis long las South Pacific Games? O, hariap givim siksti. Em tasol, em i save kaikai ol dispela kain kaikai. Ol narapela kain i save mekim man i malumalum. Dispela man i no save. Na dispela kain kaikai, bilong ol man na meri tasol i save stap long bus. Na mi no meme na bai mi kaikai kumu, kumu, kumu olgeta taim. Maski toktok planti, kaikai tasol, em bai yu pilim swit na strong. A, yu laik bosim mi, a? Kisim pipia kaikai bilong yupela i go. Ol maus i save les long kaukau nating ya. Haha, mipela i save grisim ol meri ya. Ol manmeri no save daunim spet long yupela ol bus kaikai. Rabis, pipia, pepa na plastik bilong yupela i save paulim ples tu. Yupela save mekim manmeri i kamap bikbel nating tasol. Kaikai long paket na tin i no save winim sik tumas. He, yu lukim. Kaikai bilong God bai i winim kaikai bilong man. Hei, Tau. Wanem taim bikpela resis bai i kamap gen? Next year. Orait, harim. Mipela i mas strongim olgeta mit na bun bilong yu. Nogut yu lus gen. Na meri, harim. Maski long ol rabis wait rais na wait plaua na planti suga nabaut. Yumi mas givim em gutpela kaikai tasol. Pulimapim em long kaukau, na kumu, na kon, na pamken, na ol kaikai stret bilong gaden. Yumi mas soim ol buslain ya. Na Tau, yu mas winim dispela resis next year. Papa, next year. Winim kaikai namba wan, kaikai em i kam long graun. Maski paket boks nating, kaikai kam long ol masin. Maski planti suga tu, em bai bagarapim yu. Kaikai bilong graun, winim kaikai bilong ston. Kaukau winim bisket, pamkin winim plaua. Papa winim aiskrim, kula winim loli, wara pinat winim cheese pops. Kumu winim olgeta kaikai bilong graun, winim kaikai bilong ston. Kaikai bilong